Ssi Zuhir, bbrk, mrḥba bik dari ɣ ummas n lqehwa n inaẓuṛn. Ula kenni a lkliyan inu, mrḥba bikum dari ɣ ummas n lqehwa n inaẓuṛn. Ula kenni imnayn timnayin, mrḥba bikum darnɣ. Waxxa hati tucka d Huyam, hati tucka d hada ɣ ntru blta ṣaḥbati. Ḥasan, man ya ḍṭas? Mk mtaya, mk mtaya ɣ ntru blta. Uxt ya Ḥasan, الله يهديك, tnin ssimanat. Ct hada ɣrt beɛda ma aqa-aneɣ g nggaru n ssimana, cu hada yruḥ xd ṣayi. Iwa ṣafi, hada kliyan la zdna ɣir mc kidwar snat. Tnin ssimanat. W ma kan kra hada ma xelleṣ snat ssimana, snat ssimana, atay, ssukkaṛ, lfrak, lliqamt, lqehwa, ḍḍariba la terrasse. رسول الله. Ḥasan. Ṣafi, ṣafi, Ḥasan, ijj n ssimana waha. Yat. Yat. قل. والله. La, ɣir di, waxxa. Ṣafi. Huyam, cenṭen. آش؟ Cenṭen hnki ccix. Ṣafi. Ccix. Ya, bbrk, mrḥba bik. Mrḥba bik. Tnin ssimanat. Yat. Cenṭen. Yallah. Imnayen timnayin n Tamazight 8, mamec ǧǧam qaɛ-awem, azul xawem. Nhar-a yus-d ɣarneɣ ijj unaẓur zi tendint n Xnifra, Harun Zuhiri, ijj n ccab qaṭ ameqran. Wa ma ssneɣ, Harun, sketch mi xef isawar? Xef isawar? Lmacakil n tɛyalin. Lmacakil n tɛyalin? Ah. Ijj n tminu twa, ijj camxa xas qakwaɣd. Wellah ila lmacakil ay tiɛyalin-a. لا حول ولا قوة. W xuṣuṣan nukni irgzen, lmacakil tiɛyalin. Aryaz nnes ssaɛta wla stta faḍ ɣas lla dis jus ɣer lxdemt. السلام عليكم. Muḥemmad, ax-ac, ɛemmer-d lbuṭa, tawid-d aɣrum. La walu qwiq. Ɣadi ixser wa cher. Waxxa hak tji. Cuf, cuf. Ɛemmerx-as lbuṭa, tɛawd ḍif q-d aɣrum. Ih a weddi a tarya ya sud. Wanna kiqqim di lḥal. Lḥeqqac yemken ibarc Llah ɣir ɣlmana mn lbyut. A weddi a tarya ya sud. Walaynni nec mur ya ray b Jamila, w ɣas tsemma Jamila. Maci muckil. Ɣir lmatal ccaɛbi iẓil, la-c ittini: berrem lberma xef udem ns, talbatt tcebh i may-s. Nekk la, nekk berremx ɣrab usxtin zal ns ar tcebh ɣ ibba. Ih. Ɣadi sebɛa n tɛyalin. Sebɛa, barak Llah, waxxa ixalef cwiya ccṛeɛ, walayni maci muckil. Sebɛa, ku yict d may tegg. Yict la tqabal taddart, snat la kerrzent, snat la ttmejrent, snat la tcṭaḥent, la tceṭṭabent. Ku yict d may tegg. Tiɛyalin n cḥal aya, الصحة والعمل. Ha wa la tɛreft tnɣuza. Wa ɣir yict n tmeṭṭuṭ gger rebɛa g taddart, u tga-yi buṭezṭaz. أنا ذي تحقر معاه 36 سنة. La yujja qal-i sin iferxan. Waxxa itɛellem cṭina ɣas tamara di ɣir zzenqt. Walayni ɣir ifrax. المهم، قال لي غادي تدوز القناة Tamaziɣt. وهذا تمرضي. Nnan-as ɣas ad tawiḍ lbaliza n takeswat. Ɣas uc-i ɣas lbaliza tameẓẓant, ad dik-s jemɛeɣ ɣir leḥwayej, nnuḍ. Nnan-as la, awi lbaliza n takeswat tani d lkar. Lmuhim, iwa a xti, ɣas ar ɣer lmaḥeṭṭa, wic ma kan, kulci issen-i. Ad ak-asiɣ a uma. Ad ac-ɛawneɣ a uma. لا، لا، الله يرحم الوالدين، ɣas. لا، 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 ضروري. لا، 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 الله يرحم الوالدين. Yict n ssaɛa tḍur-d lbaliza, afeɣ-nn iqqim dik-s ɣas ufus. يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ṣaraḥa walu, ffɣem-iyi. Yedda yedraz. Nniɣ-as a Ḍḍar Lbiḍa, wenna llam-issen, ad dduɣ ad ttreɣ aɣṛum. Lmuhim, dduɣ-d ɣer idj n bu tḥanut. Nniɣ-as السلام عليكم. Afeɣ-t-inn lla ixeddem ca n lḥaǧ g comptoir. Inna-k عليكم السلام ورحمة الله. Nniɣ-as الله يرحم الوالدين، uc-i ca n uɣṛum ɛafak ɣir. Iyyeh, zad qernic. Ahla Zuhir, iziɣ netta mmi-s n xali. Wa ṣṣaraḥa tumẓ-i lefḍaḥ, ma issen-i. Mmi-s n xali, tcarkeḍ agid-neɣ g lkamira xafiya. Tanemmirt i gma-tneɣ Si Zuhir. Ɣilad ini-yi ma sketch lli ra teskert ɣilad. Nekki ra k-ajjeɣ ad textart sketch nna trit. Ma f ra tsawelt? Ma xf ɣa sawleɣ? Awa, nna iɛejben-ac. Nekki a weddi, ar ttḍalabɣ ad izri Remḍan, ncallah, kra n tmeɣra. Litihal. Ya? Litihal, wa litihal. Ya, ad inkir ayt deg lkuku tura d-nuɣ. Litihal. إن شاء الله. إن شاء الله. إن شاء الله. Utat rrecc i gma-tneɣ Zuhir. الصلاة والسلام على رسول الله. إلا جاه، إلا جاه سيدنا محمد، والله مع الجاه العالي. Lferq g tkeswat illa nger yiwel acaɛbi d yiwel n Cikibiki. Iwel acaɛbi, cḥal aya la tafeḍ Ḥmida, aqerru n lmida, la yekssa ulli, yasi-d uɣli ar iǧeǧǧu, ar itɣenna xef yiwel. Ay ad amcam lliɣ ggul-nnem, a wa yemma, wa d awli, ttattaḍ wla yiwel, a wa yemma, ad amcam lliɣ ggul-nnem, a wa yemma, wa d awli, ttattaḍ wla yiwel, a wa yemma. Uɣa tettḥessas Ḥlima, ar tettebzi seg ufella n ccejṛet n zzitun. Yaw, cam Ṛebbi gurda. Ma tga lmuṣiba di. La tikkaḍ s umɛlaḍ, d ayten gis ttacar bbaḍ. La tuṭṭu terreẓ seg ufus. Ayad agan jbed ya yiwel-nsen. Awa la tɛluḍ iwel n Cikibiki. La tafeḍ Tufiq illa g lqehwa, iṣru-d ar ittkunikṭa, ad ɣir-s tali Xawla la dya. Ayd netta uɣa ittekkes deg lmuɛkizin, Jim. Ya, ma t-iyan Jim. Lmuhim, la ttemsawalen cwi dis, yawi-d Ṛebbi ttisir, u tnam la deg uḥefcan, iwjeb bla leɛdab, automatique. Awa la tɛluḍ lfeṛḥ-nsen. La tafeḍ Xawla tmellul, tmellul, tmellul am teglayt. U ccɛeṛ-ns iḥluli-d, allen-ns ɣas am tcinwit. Tufiq ayd netta kif kif, imellul, imellul. U ya tcekkaḍ i da lbayga, ad tcekkaḍ i da lbayga, ma tixsi waɛlaben. Awa la sigt ɣir ɣer nekni. La tafeḍ Ḥlima tga taḥefcant, taḥefcant s tafuct. Tafeḍ-d aqerru-ns wala iɛemmer s ticcin. Allen-ns ɣas am Ɛica Qendica, Llah ister. Wa lmusṭac-ns am win uryaz. Tafeḍ-d ayd netta Ḥmida, aqerru n lmida, ɣas am nettat. Ma yten-ibeṭṭun ɣas tamart, netta lli s Ṛebbi tamart am uberriḍ n Lhind. Ya Ṛebbi ssalama. La ttggan lfeṛḥ-nneɣ, la t-nettegga g ṣṣḍeḥ, nɣems-as s lmika, nṛeqqeɛ s lekwac, ngerrej baǧa s idisan. Lmuhim, la tkecmeḍ ɣer ṣṣḍeḥ am i tkecmeḍ ɣer lfirma. La tḥessaḍ s taḍfi n lfeṛḥ. Lfeṛḥ n Cikibiki, Cikibiki la. Ikerru lqaɛa, ani tensan i tugdmam. Ana sidan, ana bwaṭat, ana ttelfazat, kulci. Inebjiwen-nsen la tteddun s lbiṭaqat. السلام عليكم. إيه، تفضل. لا، لا، غير واحد، ma ism-nnec? Lbiṭaqa-nnec? Mreḥba, a Si, kcem. Nekni, yallah. Nekni wenna d-iddan la d-ittawi lqaleb n sskʷer, inzeɣ-d agid-s lferqa. Ur tessind is d-idda ɣer lfeṛḥ, ma d-idda ɣer terrain. U ɣa tɛerḍ Cikibiki, lmakla ɣir-sen. Ha lbesṭilat, ha lɛwaṣer, ha lḥalawiyat, ayenna triḍ. Ad ikemmel lfeṛḥ, sersen-d lmeskutat x takeswat, gellan islan. Nekni la. Nekni la ttafeḍ tmanya g ṭṭebla xef idj ufullus. Ffir ufullus sersen-ak-d sseffa. Ma kayen ɣas ɛlef. Ad d-yaweḍ ṣṣbeḥ, sersen-ak-d taḥrirt d ccebbakiya. Meɛna cuf, ɛlef mezyan, tamẓeḍ aɣyul, ad k-iɛawen Mulana. Abqad-as i unaẓur-nneɣ Zuhir Harun i ɣa-neɣ d-yusin zi temdint n Xnifṛa. Ayetma, suyetma, sitima ɣa taf tesɛdum kid-neɣ ij n texrast tcna. A kenniw jjeɣ ar texrast i d-yeggan, in ca Allah, jjiɣ-awem ṣṣeḥt d rehna, ad qadawm.